پنجگور ءَ ہور ءِ چار ترمپ ءِ کپگ ءَ چہ پد پنجگور ءِ بازار گردگ ءِ قابل نہ بیت۔ بازار ءِ تہ ءَ روڈانی پرشت ءُ پروش ءُ ہور ءِ آپانی راہانی نہ گیشینگ ءِ وجہ ءَ ہور ءِ آپ تالاب ءِ منظر پیش کنگ ءَ اِنت۔ چشی وجہ ءَ دکاندار بہ بنت یا کہ بازار ءَ آؤکیں ہما مردم کہ پہ سامان ءِ زورگ ءَ کاینت، آیانی واستہ بازیں مشکلات است۔ گوستگیں روچ ءِ ہور ءِ آپ تنی وقتی بازار ءَ اوشتاتہ، چشی وجہ ءَ مخلوق سک پریشان اِنت۔ سر جی، ہمے بازار سکا اے لچ ایں، ٹھیک ہے نا، ایشرا 22 سال ایں کہ اما ہر رو ایشانا گوشگا ایں، میر معتبرانا، کس ہمے بازار نزدیکا نیتے، ادا کس نہ گوزی، یک نمازی غریب گوزی تے آئی پچ خراب باں۔ ٹھیک ہے نا، ادا خاصیں جاگہ نیست، ایشرا باید ہے ببنائینا جاگہ را۔ انچو کہ شمارا معلوم ہے، پنجگور ہنو ایک ہور بوتا، ادا روڈ موڑ ہچ گردگی نہ آں، ادا سیوریج سسٹم ءِ چٹ نام و نشان نیست۔ من چہ حکومت ءَ درخواست کناں کہ مطلب ادا سیوریج سسٹم ءَ شر بکن تاکہ ادا آؤک روک بازار ءِ مردمانا مشکلات مہ بی۔ چونکہ نمازی مردم ادا مسجد بھی ہستیں، خود بازار توکا اے روان نماز ٹیم با، مطلب ہنچو مسجد توکا دپا آپ جمع ایں کہ نمازی مردم شت و آہت نہ کناں، مسجد نماز شت نہ کناں۔ ما چہ میونسپل کارپوریشن ءَ بھی دستبندی کناں، مئے پنجگور ءِ نمائندہ چہ دستبندی کناں کہ سیوریج سسٹم ءَ جلد سے جلد شر بہ کناں۔ پورے بازار انچوشیں، ادا اور بھی ادا نہ کنے کہ گشت کن، نہ کنے ادا نہ کنے نمازی گوزی شنی پوچ پلیت باں، انچوشیں پنجگور ءَ ہچ سہولت برابر نہ ایں۔ پنجگور ءِ بازار انچوشیں اور لچیں یکوئی۔ نہ کنے کہ بار ادا نہ کنے گاڑی گوزی، انچوشیں پچ نمازی گوزی پلیت بنشی۔ 5 منٹ بازار اور بھی، ہفتگی مردم چہ لوگا نرات نہ کنے۔ انچو روڈانی سرا آپ ایں، سیوریج لائن سب ترا خراب ایں۔ باید ایں بازار ایں، مین پنجگور ءِ بازار ایں، اشرا انچو صحیح طریقے اشرا سیوریج لائن بھی دیاں، اشرا برابر پہ کناں، مخلوق ءَ تکلیف مہ کناں۔ مخلوق، اشرا اندر کہ نماز ءَ رو تنودا شت نہ کنت چہ آپانی وجہ ءَ و روڈ ءِ ہرابی ءِ وجہ ءَ۔ انچو کہ ہور بھی پنجگور ءِ بازار ءَ، پنجگور ءِ بازار ءَ گردگی نہ ایں وا۔ کم از کم نمازی مردمے گشت نہ کنت، سائیکلے، گاڑی، چیزی، پادانی مردمے، اشاں گردگ ءَ ہچ مچی نہ بی، گند ایں، خراب ایں، ہور بوتہ، ہور ءِ وجہ چہ کم از کم شو چیزی بکشی بازار ءَ شر بکنائینی، روڈے چیزے۔ عکس کش ءِ ہوریا، عمر ماجد، وش نیوز پنجگور۔